ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱟᱹᱛ ᱵᱚᱸᱜᱟ 25 ᱟᱢᱤ ᱧᱩᱦᱩᱢ ᱢᱟᱦᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ 15 ᱮᱯᱨᱤᱞ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱡᱚᱢ, ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ ᱡᱚᱢ, ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ ᱡᱚᱢ, ᱛᱤᱨᱤᱞ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱩᱞ ᱡᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱵᱮᱜᱽ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱳᱛᱚᱞ ᱫᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱩᱞᱩᱝ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱩᱴᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱩᱱᱩᱠ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱧ ᱵᱮᱜᱽ ᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱴᱚᱲ ᱟᱨ ᱜᱩᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱪᱮᱫ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱚᱱᱛᱩ ᱠᱚᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱛᱟᱨᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱡᱚᱢ ᱜᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱤᱨ ᱵᱟᱹᱫᱽ, ᱛᱟᱹᱲᱠᱤ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱫᱩᱠᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱛᱟᱨᱚᱵ, ᱛᱤᱨᱤᱞ, ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ, ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱤᱭᱳᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱥᱩᱨ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ ᱢᱚᱠᱚᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ, ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ, ᱢᱚᱠᱚᱲ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱭᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱥᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱜᱩᱞᱟᱹᱭ ᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱤᱨ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱹᱲᱠᱤ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱥᱮᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱵᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱵᱚ, ᱡᱚᱢᱟ ᱵᱚ᱾ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱥᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ, ᱵᱟᱝ ᱥᱮ? ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱫᱟᱨᱮ ᱫᱮᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱥᱳᱨ ᱫᱮᱡ ᱠᱤᱱ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱫᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱭᱩᱜ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱨ᱾ ᱳ, ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱞᱤ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱠᱟᱢᱩᱠᱩ᱾ ᱚᱛᱮ ᱩᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱢᱚᱛᱮ ᱜᱩᱴᱮ ᱫᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚ ᱛᱤᱭᱳᱜᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱚ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱮ ᱥᱤᱢᱲᱤᱯᱟᱲ ᱵᱩᱨᱩ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮ ᱵᱤᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱥᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱛᱱᱟᱜ ᱥᱚᱠᱲᱟ ᱥᱮᱱ ᱵᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱥᱚᱵᱡᱚ ᱥᱚᱵᱡᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮᱴᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱟᱛᱱᱟᱜ ᱥᱚᱠᱲᱟ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱥᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱯᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ, ᱢᱚᱪᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣᱟ, ᱛᱚᱜᱚᱡᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱰᱨᱩ ᱜᱤᱰᱤᱭᱟ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱵᱷᱤᱰᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱛᱚᱜᱚᱡᱟ, ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱨᱩᱜ ᱠᱷᱟᱹᱨᱩᱜ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱡᱚ ᱪᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱚᱞᱤ, ᱮ ᱢᱚᱞᱤ᱾ ᱫᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱮ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ ᱫᱚ ᱛᱤᱡᱩᱭᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱫᱟᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ, ᱦᱚᱞᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱟᱯᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱚᱦᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱨᱚᱵ, ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱜᱮᱞᱮ ᱰᱷᱮᱠᱟᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ ᱫᱟᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱜᱮᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱚᱦᱚ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟ ᱡᱚ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ ᱡᱚ᱾ ᱡᱚᱢᱟ ᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ᱾ ᱛᱚ ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱚᱢ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱩᱡᱟᱹᱲ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹᱨ ᱵᱟᱦᱟ, ᱯᱤᱸᱰᱟᱹᱨ ᱫᱚᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ, ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱞ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱚᱦᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱩᱞ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱨᱤ ᱵᱷᱮᱨᱟᱭᱴᱤ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱝᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱹᱛᱤ ᱡᱷᱩᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱩᱱᱫᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱩᱞ ᱵᱷᱮᱨᱟᱭᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱨᱤ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱟᱢ ᱡᱟᱫᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱨᱤ ᱩᱞ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ᱾ ᱥᱩᱲᱤ ᱩᱞ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱪᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚ ᱡᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱞ ᱵᱟᱜᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱵᱟᱜᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱞᱩᱝ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ ᱨᱤᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱢᱟᱹᱨᱤᱪ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ᱾ ᱥᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱞ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱠᱮᱸᱫᱟ, ᱛᱟᱨᱚᱵ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱮᱨᱞᱮᱡ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱵᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱨ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱟᱛᱱᱟᱜ ᱥᱚᱠᱲᱟ ᱥᱮᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱥᱟᱨ ᱡᱚ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱟᱹᱨᱡᱩ ᱵᱞᱚᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱵᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾